How is this a working for soyabean and cutting? But working is one mistake and दांतेड़ा is no पाना. एंड रियली मी दांतेड़ा इज पाना करावा लाकिंग। सो इज दाड़क्या एंड नॉट वेटिंग। दाड़क्या इज 1500 रुपया वीगो लेविंग, एंड बट एवरी काली बाटी एंड मी नॉट समझ में आवी। दांतेड़ा इज इनकमिंग पाना, बट 40 रुपया पर दांतेड़ा इज पाना। So very very really time दांतेड़ा एंड गोइंग टू कूड़ा पे एंड छोटी मोटी वाटे होता है कूड़ा पे एंड दांतेड़ा इज दाड़क्या में देवाई and working is soyabean cutting, but is 2 बीघा जमीन। 1 day soyabean cutting, but पाणी इज गोळ्या करिंग। आई एम नो मानिंग। Soyabean cutting and cutting and बेड़ी करिंग एंड घरे लाकिंग। What is this? दांतेड़ा इज पाना। दांतेड़ा इज पाना इज धार तीखी होइंग एंड सोयाबीन फटफट कटिंग एंड दाड़क्या के नॉट जोर आइंग। हाँ, घर की लुगायां के भी नॉट जोर आइंग। सोयाबीन फटाफट कटिंग एंड नॉट गुस्सा करिंग एंड नॉट दो बात होनी। मजा आइंग।